Orèng Islam kapan kapatèyan pas kalambhiyân cellèng ka kabbhi, dâmma'a sè èkowa. Pola kèng noro' ghuttèna rowa, yâ. Dâmma'a sè èkowa. Èngghi napa èngghi? Samangkèn, hadirin, mon ghi' kal-bhâkal, ghi' pacaran, ca'na mattowana, ca'na rèng towana, rèng towana sè binè', la bâghibâ mon jhebbhing, yâ, jhâ' la biyasa mon satèya. Rèng towa mardhuwâ, pokokna sè ngodâ jhâ' padâ iyâ. La bâghibâ, èghibâ man ka kamma, ta' èpangghi bârâ' tèmorra. Kapan èkabin, dhâddhi binè, dhâddhi lakè, èghibâ'â bi' sè lakè', èghibâ'â alako dâ' Sorbhâjâ. Ghuy bâghi bi' rèng towana. Polana andi' ana' nèng sèttong èko. Dâremma sè èko. Mon ghi' ta' èkabin èsoro bâghibâ, kapan èkabin ma' ta' èbâghibâ. Rèng towa pappa'an takaè' macem panèka, hadirin. Bâdâ è ka'dinto sapanèka, iyâ. Kemma orèngnga mara. La jhâ' ngako todus, haram por kèlap todus. Jhângan la halal ta' èbâghi, mon ghi' haram èbâghi. Sapa sè ètoro' sè èkowa? Èngghi napa èngghi? Nèka dayus. Harus tambhuruwân mon andi' ana' binè' èghibâ orèng lakè', tambhuruwân. Mon andi' ana' binè' sampèyan èkalèburi bi' orèng lakè', èghibâ kasar malem, èghibâ ghun-tèngghun, koca' bi' sampèyan, hadirin. Èngghi, dârâ, pa' la sampèyan lakar lèbur ka ana' binè' ghulâ, dârâ, sakalangkong, dârâ, mandhâr dhâddhi judhuwân sè saè, dârâ. Kèng mon èghibâ'â ta' langkong saporana nèka polana haram, dârâ. Torè kabin bhâi ghâllu, bilâ mon la èkabin, dârâ, ampon la èpadâ'remma'a bhâi. Yâ, nèka rèng towa cocok nyamana nèka, ma'. Èngghi napa èngghi? Bânnè pakèng mon ghi' haram èsoro bâghibâ, kapan halal pas ta' èbâghi ghibâ. Bâjâ ongghu, rèng towa pappa'an takaè' macem jiyâ. Kapan ngandung sapa sè todus? Èngghi napa èngghi? Todus, todus dâ'-adâ' rèng towana, ma'. Ta' kèra èkoca' sapa, ana'na sapa sè ngandung èkowa? Èngghi napa èngghi? Ana'na sapa? Todus napa ta' todus rèng towana? Majhâdhi'na todus napa ta' todus? Kalèbunna todus napa ta' todus? Kèyaèna padâ todus ghi. Todus berarti ta' bisa mabeccè' orèng neng dhisana, ghi' bânnya' rèng ngandung adâ' lakèna, èngghi. Nèka, hadirin, dayus nyamana, èlang katambhuruwân, ma', èngghi. Nomer duwâ', ana', ana' binè'. Pas sè nomer tello' sè kodhu ètambhuruwin, tarètan binè'. Dhâddhi tello' nèka sè kodhu ètambhuruwin. Binèna tambhuruwin, ana' binè'na tambhuruwin, tarètan binè'na tambhuruwin. Mon nèka ta' tambhuruwân, ngatèla' ana'na èghibâ rèng lakè' ta' tambhuruwân, binèna èpèl-sanapèlèn rèng lakè' ta' tambhuruwân, tarètan binè'na èbâghibâ orèng ta' tambhuruwân, nèka nyamana dayus, malarat sè maso'a sowarghâ panèka, naudzubillah. Mandhâr èparèngè salamet kaulâ bân sampèyan kabbhi. Amin, Allahumma. Ollè tambhuruwân, bahkan kodhu tambhuruwân, tapè jhâ' cemburu buta, hadirin. Kodhu terukur, mon pas cemburu buta, polana sè tambhuruwân. Entar ka pasar kotta. Entar ka pasar kotta, sè lakè' lè-mellè toko, sè binè' entara mellè jhâjhân ka pasar, abèca'an bi'-dhibi'ân. Adhu, molèna la atokar sè lakè' bân sè binè'. Kakè, Lè', jhâ' èyadung tang mata, pakèng aèn-maènan bân rèng lakè'. Bilâ, Ka', engko' sè aèn-maèn rèng lakè'? Ghellâ' ro kakè ca'-bèca'an wâ'-duwâ'ân bân rèng lakè'. Bilâ, Ka', jhâ' engko' bi'-dhibi'ân. Sè ngèngkal jiyâ sapa, ta' rèng lakè'? Yâ, jiyâ nyamana apa jiyâ? Jiyâ nyamana orèng cemburu buta nèka, ma', èngghi, ta' pantes èkatambhuruwân macem panèka. Èngghi napa èngghi? Nèka sè nomer duwâ', waddayus. Moga-moga kaulâ bân sampèyan ta' dhâddhiyâ dayus panèka. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', warijlatun nisa. Sè ta' bhâkal maso' sowarghâ panèka sè nomer tello', kè'-malakè'na orèng binè'. Rèng binè' kè'-mala. Dâ'remma kè'-malakè' kowa? Dâri segi angghuyân kè'-malakè', dâri segi bicara kè'-malakè', lebbi dâri segi haliya tèngkana kè'-malakè'. Ta' bâdâ samangkèn. Mon sè lakè' lanjhâng obu'na, sè binè' porot obu'na. Èngghi napa èngghi? Lakè' malakè' ajhâlân, mon akandhung nga' rèng lakè'. Mon lambâ', hadirin, rèng lakè' bân rèng binè' nèka pamana kocèng bân jhuko', ma'. Biyasana mon kocèng bân jhuko', sè nyarè kaadâ' napa? Kan kocèng, èngghi napa èngghi? Makè sabâ' neng lum ranji sarè bi' kocèng lambâ'. Mon mangkèn bânnè, ma', pas jhuko' sè nyarè kocèng. Jaman modern nèko. Modern, kabbhi modern. Èngghi napa èngghi? Agoncèng rèng binè' bhurung raya magaya dât-ngodâdhân bisa gaèt rèng binè', jhângan maso' naraka lè cè' gayana. Apa sè èkagaya sè èkowa? O, bengko sapa sè ta' èkollè dinna'? Marè ngkatèdungè kabbhi bengko. Gaya, jhângan maso' naraka lè cè' gaya. Èngghi napa èngghi? Carana ngoca' kè'-malakè' neng rumah tangga, mastèna ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa', rèng lakè' sè ngator orèng binè', mala sabhâligghâ mangkèn neng rumah tangga sabânnya'an orèng binè' sè ngator orèng la- Pas napa ca'na sè binè', kakè jhâ' cem-macem, Ka'. Kodhu apa ca'na engko' ghâllu. Amit ghâllu ka engko'. Mon ta' èbâghi bi' engko', kakè jhâ' cem-macem. La tako' ongghu sè lakè'. Bâdâ rèng ngarembhâk. Aleddu', iyâ, èrrè, Cong. Èrrè. Tina, èrrè. Ta' jârrâ, to, Man, lagi nyorot labu, jâ. Èrrè, Cong. Ta' jârrâ, to, Man. Engkaro bâdâ rembhâ jhâlân na'-kana', ma'. Nèka tinggal ka'nèsara, jhângan nèka lambâ' sè aghâbây kang-tebângkang, hadirin. Èngghi napa èngghi? Maka dâri panèka, hadirin, jhâ' kè'-malakè' nè'-binè'an, ngèdhing, nè'-binè'an, ngghi. Jhâ' mentang-mentang polana sampèyan sè binè' ana'na orèng soghi. Pas mentang-mentang sè lakè' polana ana'na orèng mèskèn, pas sakabbhinna èyator sè binè' polana sè binè' ana'na orèng soghi. Pas sè binè' ngoca', kapan bi' sè lakè' èbâlâi, pas sè binè' adhâk-dhâk dâdâ, "Kakè, Ka', madâ neng engko', Ka', kakè, kakè. Ana'na sapa, kakè? Engko' ta' ana'na si Dzulpakkar, Ka'. Engko' ètellak satèya jâ, Ka'. Abi' alakè tello' dhâggu' sè ghântengan bân kakè jâ nemmo. Kakè jâ orèng apa? Abâ' sè acem-macem. Mon la tao jhâ' bi' alakè